Bom dia a todos que moradores aqui em município de São Paulo de Olivença e das outras comunidades que pertencem de São Paulo de Olivença. Rü moxẽ cüna ngẽãcü nuã changẽã 31 de maiowa nuã tarangupetüxü̃ i ĩãnechiga, notürü nuã na i artesanalwa puracüe ya Campo Alegrecüã̱xgü rü ñuãtanü pedau cüna ngẽãcü, ngẽma cüna ngẽãcü ñuã rü daune ñaã rede socialwa marü yiĩ rü peta nawe̱x ta ñuxãcü na ngẽãcü ñuã mechigane nuã nataxegü i taxetanügü nuã São Paulo de Olivençawa ñuxã 31 de maio arü ẽẽxü̃wa. Nuã tangẽxma nawa ñaã taxüma i petachiga, notürü namu i taxetanügü nataxegü artesanalgu demais, tomachigü cüna ngẽãcü naxügüxü̃ i namaã nataxegü nuã rü nanetügü nuã tarü indígena ixĩgü ta nuã moradores ixĩgü São Paulo ngẽxmagü. Notürü nuã nangẽxma ta Campo Alegrecüã̱x, ñuãtanü pedau cüna ngẽãcü rü ñaã nuãma tadawatanü cüna ngẽãcü tadautü guxü̃raü̃ i nanetümaã nataxegü nuã nüma espéciemaã nataxegü, tomagü ãxirümaã nataxegü, ñaracüãcü, poxigü rü nataxegü nuã maracü daegü rü baga saúde ga baga ta cüna ngẽãcü nuã nataxegü cüna daegü ti cüna ngẽãcü nataxegü rü nangẽxma tarüna tarüchigü nixĩ ñuxrechigü ñaã nataxegü ta daechaxü̃ cüna ngẽãcü ta torü indígena ixĩgü ta nuã ngẽxmagü ta cüna ngẽãcü. Moxẽ chaxã tüxaga ta cüna mechi rü guxü̃ma cüna mema rü nuãgü rü nataxegü picolégü rü guxü̃ma ñaã dabacaxãxü̃chira cüna ngẽãcü nuã ngẽxmagü ta tomagü rü taxetanügü churrascariagü rü guxü̃ma taxegü cüna ngẽãcü ñaã nuã togü nangẽxma ui ta yemagü rü moxẽ ta ñaãma cüna nuã ngẽxmagü ta rü CRASwa ta puracüegü rü nuã ta norü wegü norü achugü cüna ngẽãcü yeagü nixĩ ngẽma nidau cüna achugü marü yiĩ ngẽxgü nataxegü cüna ngẽãcü nuãma weãchi daetanügü nuãma cüna ngẽãcü tarü moxẽ ta cüna ngẽãcü CRASwa puracüe ya ta cüna ngẽãcü marü yiĩ rü taãẽgü ãũchima ta cüna togü rü marü yiĩ. Rü nuãmachigü yexeraãchi tadawatanü cüna ngẽãcü ñamagü nacü Museu da Banana cüna rü nuã rü ĩrü namu maxtagüchi ĩrü poxigü rü nuã maracü palco ãũ nuã banana rü ta ñaã i duü̃xü̃gü rü choxü̃ãgü taxetanügü rü choxü̃ãtanügü taãẽgü erü ñuxre rü nuã rü último ya ta ngẽxmagü 31 de maiowa cüna ngẽãcü rü ya ta ngẽxma fecha nuã palco ãũ oficial nuãma atrás do campowa. Rü ngẽma moxẽ chaxã nuã nangu ta cantora ixĩxü̃ rü nüxü̃ tadau ta cüna yiĩ i caxü̃ ta nuã wüxi i cantora marü yiĩ rü nuã tadau cüna Campo Alegrecüã̱xgü nuã pataegü ñaã Tenda do Artesanato de São Paulo de Olivença cüna ngẽãcü. Moxẽ cüna ngẽãcü rü ñaã nuã choxü̃ãgü taãẽgü ngexrü jovemgü ta cüna ngẽãcü. Estamos aqui em São Paulo de Olivença. Nüxü̃ tadau cüna mais uma vez nüxü̃ tadau Campo Alegre nuã taxegü nuã ngugü ta na convidadogü prefeitura como artesanal secretária, secretário grande e José Maria e demais prefeito e Gibão e Bruno. Guarani ta ngẽxma taãẽgü daxüma ta cadeira ta artesão puracü nüxü̃ tadau cüna guxü̃ma artesãogü ñaãgü tarüngüxẽxü̃gü i megüchi nuãma ta to napatüxegü guxü̃ma taxetanügü ñaã nuã mugü tomagü taxegü naxca̱x taãẽgü cüna ngẽãcü marü yiĩ. Ñaãgü nixĩ ñuxre nuã ngẽxmagü mamaẽgü ta nuã ngẽxmagü nangẽxma ta Campo Alegre ixĩxü̃ ta cüna ngẽãcü mamaẽgü nuã convidadogü 3 dias na nuxü̃gü rü namaã marü na quatrogü nüma ta na 200, 300, 400, depende guxü̃ cüna ngẽãcü. Ñaãgü nixĩ, ñaãgü nixĩ cüna ngẽãcü megüchi cüna ngẽãcü naxmachinügü ngẽxguma rü ñaã tomachi ñaã cüna ngẽãcü mexü̃ guxü̃ma ñaãgü cüna rü moxẽ rü nuã ta taxe ta cüna ngẽãcü senhora taxe ta cüna ngẽãcü tatawa taxũ ta nuã marü yiĩ ñaã guxü̃ma rü ngẽma yiĩ nataxegü naxmachinügü rü nachagagü rü ngãxwegü rü guxü̃ma cumacagü rü nataxegü rü mexü̃ cüna ngẽãcü taxe ta na nuã ngẽxmagü marü yiĩ. Rü ngẽma ñaãcü yiĩ rü moxẽ rü ngẽmaãcü rü mexü̃ cüna ngẽãcü artesãogü nuã nataxegü Campo Alegrecüã̱xgü rü nüxü̃ rü taxuma natauxẽxü̃ nuã rü marü nachibüe meã café na dugü norü nangẽxma ta almoço, janta, guxü̃ma meã marü nachopetü na pega hotel ta nuãma cüna ngẽãcü ngẽma São Francisco rü meã marü na atendimentogü erü nangẽxma na icua̱xgü i naéga i grande ñu̱xmachi José Maria. Rü ngẽma ñaãcü yiĩxü̃ rü nuãma nuã ta ĩxü̃ ta cüna wüxi namaã nadau meã wüxi ta rü ĩxü̃ ta cüna ngẽãcü rü megü na ta nangẽxma nuã rü taxuwa natauxẽxü̃ cüna name, namexẽẽnegü rü namexẽẽ ta cüna ngẽãcü rü bacana da São Paulo de Olivença cüna lindo demais, belo na cüna ngẽãcü ñaã momento nuã tangẽxgü ta peta togü i ya ta ĩxü̃ como indígena de Campo Alegre marü yiĩ. Rü ngẽma moxẽ chaxã cüna daetüxü̃ primeiro responsável ñaã ãcü rü artesão rü cüna ngẽxgumaẽcü na responsável ñaã artesão cüna. Rü ngẽma moxẽ chaxã, chana como chana coordena rü moxẽ. Chauéga rü Serino dos Júnior Tomás, né, chorü chauégaxüchi, marü yibe chubicua, moxẽgüchi, tchau.